ꓬꓲ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓫꓵꓻ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓓꓶ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓮ ꓟꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓪꓴ-ꓫꓲ ꓔꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓻ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓔꓳꓹ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓗ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓲ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓤ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟ ꓕ ꓗꓷ ꓮ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟ ꓕ ꓗꓷ ꓮ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓽ ꓫꓸ ꓥ꓿ ꓥ ꓤ ꓮ ꓬꓲ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓠꓽ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓓꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳ ꓪ ꓕꓽ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓤ ꓣꓳ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓴ ꓐꓽ ꓟ ꓠꓬꓹ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓓꓻ ꓒ ꓢꓳ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓟ ꓪ ꓢ ꓙ ꓠꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓖ ꓖ ꓗꓴ ꓠ ꓔ ꓟ ꓘꓶ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟ꓿ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓐꓰ ꓪ ꓧꓶ ꓔꓯ ꓮ ꓑ ꓪ ꓙꓱ ꓡꓰ ꓚꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓚ ꓐ ꓪ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓪ ꓙꓽ ꓮ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓘꓶ ꓓꓳ ꓓ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓚ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓠ ꓔꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟ ꓔ ꓟ ꓚ ꓓꓳ ꓮ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓤ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓖ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓴ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓜꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓧꓳꓹ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓧꓳꓹ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓤ ꓡꓰˍ ꓟ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓕ ꓮ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓤ ꓟ ꓥ ꓟ ꓜꓽ ꓡ ꓪ ꓚꓰ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓓꓳ ꓙ ꓥ ꓟ ꓪ ꓥ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓓꓳ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓹ ꓢꓪ ꓟ ꓮ ꓠꓹ ꓢ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓫꓱꓹ ꓙꓵꓹ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓵꓹ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓡ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓬꓲꓼ ꓙꓳ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓴ ꓙ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓤ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓫꓳꓸ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓢꓳ ꓟꓽ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓡꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓳꓼ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓓꓰ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓴꓽ ꓙ ꓠꓲ ꓚꓴꓽ ꓣꓷꓠꓸ ꓖꓶ ꓙ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓣꓳ꓿ ꓥ ꓡꓯ ꓥ ꓡꓯ ꓥ ꓡꓯ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓯ ꓥ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓤ ꓮꓽ ꓓꓯ ꓖꓽ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓗ ꓪꓴꓸ ꓓꓯ ꓮꓽ ꓓꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓠꓲꓹ ꓑꓸ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓳ ꓓ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓖꓶ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓮ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓴꓸ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓥ ꓞꓳ ꓙꓽ ꓙꓲꓽ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓤ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓐꓳ꓿ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓓ ꓡ꓿ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓐꓯ꓿ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓓꓳ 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 ꓫꓬ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓥ ꓤ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓕꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓞ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓕꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓱ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓓꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓘꓳ ꓛꓱ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓒ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓮ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓟ ꓛꓱ ꓠꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓪ ꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓖꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓴ ꓡ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓡ ꓚ ꓗꓴ ꓟ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟ